JQFT Entertainment han kan official channel JQFT Entertainment kan lo lawm lut cheu. Hung taphawt hai, hi channel hung en taphawt hai in hriet ding chu JQFT Entertainment hi. Entertainment a nih. Entertainment a nih. Chuleiin chun hi channel-a hin kan video, kan channel pakhata kan upload ngai lo, kan video, funny videos, music reaction, music video reaction le reaction dang dang. Chun challenge video thaw nawk kan ta, chun vlogging khom kan hung thaw zeu zeu ding an ta. Chu baka video iemani nuizat um Hmar sung keini kan thil thaw hai reng reng khom upload kan ta. Chun hi channel-a hin music video tharlam tak tak hai, ru tham lo hai, ei hmu thei ding a ni bawk leiin, an hoi hle ding a nih. Hoi hle dinga kan ngai. Chun hi channel hi mi lo subscribe pek a, mi lo share pek le mi lo like pek hlak dingin kan hni bawk cheu a. Keini JQFT kan video hai hmangin in dam, in dawr dam, in gym dam, kha ieng lai khom ni sien la, in park khom ni raw se, keini hmangin advertisement kan thaw pek thei cheu a nih. In nuom chun chu channel-a inthawkin, comment-a inthawk damin mi hung hril unla, chu le chu chun keini kan hung el ding a nih. Chun sponsorship khom hi kan la dong naw a, dong hi kan chak khawp el a. A hung sponsor hmasa taktu ni kha hung tum inla kan nuom bawk a nih. Commercial video, promotion video le advertisement hai kha kan thaw thei zing a JQFT Entertainment han. Chun Hmar sung a naw le Hmar thil a ni phawt khan chu ieng lai khomin kan inhawng zing a nih. Kan hung hril bawk a nih. Kawt kan khar ngai naw Hmar ta dingin. Hi channel-a kan thil tum tak chu a entuhai ha inlangtir ran le an awrbawk inlang ran khawpa an innui theina dinga hi channel hi kan hung siem nawk a nih a. Chun keini lai khomin in la hriet chak lo, hlasak thiem khom tam deu an um a. Chu ngai khom chu JQFT Entertainment sunga mihai vawng kan ni tho a, hlasak thiem hai khom chu. Chu ngai khom chu music video le keini JQFT Entertainment hai hin thil iemani content dang dang kan hung thaw thar pei ding a nih. A huop zau chi. A huop zau chi, sap hla, Korea hla, Burma hla, chi dang dang kan thei vawng, thaw thei naw kan nei nawh. Hmar moves taphawt kha kan hung upload ding a nih. Hmar inchete ei lakna taphawt. Fiemthu am, thutak am, gospel am, gospel lo am, kan hung beikawp vawng ding a nih. Chuleiin lo inti thei chak naw ro. Harsatna, lungril sawlna, rinum tina ngawi ngawi i nei a ni chun chu JQFT channel hi en la. Chu lai chu, chu i en chara chun hlimna a hung tlun ding che a nih. I beidong, i harsat, i lungngai nia hlimna intluntu che ni hi kan thil tum a nih. JQFT Entertainment official channel-a hung lut leiin kan lawm e. Goodbye.